Haimena ze tingchu ma i, zai haimena ze Zeme mâ ngka ge kelum de lei. Namai Kepeikeu ze 19, tingkum kum 2025, hekeu mai tingchu gu Zeme mâ ngka i Ahuingkuame ne, Zeme ka gene haimena hang rang gai zai, pau lia gai de ra de lei. Namai tingchu gu Marasam News ’ndu railangbe tew ze, Jyoti Malhotra kacheube pui du ze, Haryana policeme ne nîm di de lei ze cheu ze petai ge, pelane mina hangserukme du ze nîm de lei ze sa lei. Zai chunage Jyoti Malhotra kacheube pui du Haryana policeme ne nîmbe zane Jyoti Malhotra ze Indiaram kedeime gu information, Indiaram kedei nai Pakistan kedeime kakge chunage ’ngkau ’ngkau keleu ze la mei ze kebuak ze la mei be ramme ze Pakistan kedeime du ze information peibe ra hangge ’nnum gai de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze tat tibe keu Indiaram kedei ge Pahalgam attack tew rabe suage du aibe Jyoti Malhotra ze Pahalgam ze lona luchum teki ra hangge du tat de lei ze cheu ze aibe lam ge pa ne social media ge du kai gai de lei ze sa, zai chirumak ze Betab Valley gu ze du social media ge kai gai de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze Jyoti Malhotra kacheube pui ze Pakistan kedeime lona luchum ze teki tat de lei ze cheu zai chirumak ze Pakistan kedei ge mi tai gene ga penai gu contact ze i kesang ze bam ra hangge ’nnum gai de lei ze kacheu de lei. Zai chunage Jyoti Malhotra kacheube peu, pe kinapeu benai a pe peu ze ’mpau gaibe luage pe peu benai pe kinapeu â ne Jyoti Malhotra kacheube pui ze Pakistan tatbe luakat tu chidau mak lei ze kacheu de lei. Pa pe ki kelung gene hela tat ra dezaine Indiaram kedei gu capital Delhi tat ra lei runne pe ki gane ranglia gai lu ze pa ze tat ti ti de lei ze cheu ze pe pui ne pe peu ze pe ki baume ze Delhi tat ra hangge pa kera sa ne dam gai lu ze alia Pakistan kedeime pa ze tat tatbe kau lei ze sa lei. Zai chunage pechu lang 5 ne gu remand ge Haryana policeme ne nîm de lei ze cheu ze petai gene mobile kechum ze du nîm pat de lei ze sa lei. Zai chirumak ze petai ge ’ngkau kau la mei be ramme chunage keme tat che lamui lei ze cheu ze chirumak pa ze Pakistan kedei ge chau gu contact ge ze bam mei zai pa ze chau tai ge close bam mei kacheube ramme ze du nîm pat ra hangge chunage tew ze lamui lei ze kacheu de lei. Kedeireige chunage hingbang ze kuingki kesang zai chirumak ze factory kedi kedibe ramme ki kesang dibe ziegene, kedeireige ze pollution benai a lum kakesangbe ziegene tingkum kum 30 lungki ge ziemmename lum benai a pollution hedui tingkai siabe ziegene 1,42,000 sone du kieme penui keringbe ze ngga gai di de lei ze report gene chipat de lei ze sa lei. Report gene chipatbe country kecham kechambe 53 ge mina pelane 29.5 crore sone du kieme tewsak nggeu ra hangge du ga zai chirumak ze penui hangge ze mâ du secure ze ngga ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai aize FAO gu report gene chipat de lei ze sa lei. Index gu report gene chipatbe World Press Freedom ze Indiaram kedei gu ranking ze 159 gene ngkeu ze 151 ge chunage lamui lei ze cheu ze America kedei gu ranking ze 57, 57 ge lamui lei ze kacheu de lei. Zai aize index report World Press Freedom ze ngkau lau dezaine chau gu gumme country ge ze journalist benai a journalism du ze free zai penui hangge free ze ngau kangkie mei belam ge aize index report ze lupat kaibe kau lei ze sa lei. Indiaram kedeime menai Pakistan kedeime kakge keleu ze kebuak ze bamme kakge chunage Indiaram kedeime ne Bangladesh kedeime peireige du action ze lu gai de lei ze cheu ze Bangladesh kedei gene wangbe port ge chunane ban ze tew ndi de lei ze kacheu de lei. Zai chize Indiaram kedeime ne ban tewbe ge ze readymade hepai benai a tewsakbe merua pezat kecham kechambe pezat ramme ge ze ban ze tew ndi de lei ze cheu ze chibe port gene aliame Nepal, Bhutan hangge Bangladesh gene teitat pa ne ban mak lei ze sa lei. Kane leuse du Indiaram lungkime teigu rabe ze ban tew tuan di de lei ze kacheu de lei. Kilometer 695 gari ’mpui ki kedibe expressway teleu ra hangge governmentme ne 54,000 crore tu ra hangge aige announce ze tew gai de lei ze kacheu de lei. Zai aize West Bengal State gene Nepal riak kechangbe gari ’mpui ki kedibe ze teleu gu lei ze cheu ze aibe zi ze Raxaul Haldia Expressway lei ze kacheu de lei. China gu border riak kechangbe chunane gari tiebe gene tebei ze tewdau dui de lei ze kacheu de lei. Zai China gu border riak kechangbe gari tiebe gene tebei tewbe ge ze tunnel ze pelane 48 tewdau gu lei ze cheu ze bridge ze 142 tewdau gu lei ze kacheu de lei. Zai chunane Indiaram kedei gu capital Delhi gene du China gu border riak kechangbe gari tiebe gene tebei ze tewtat dui lei ze cheu ze chige mata ze chunage tewtat che lamui de lei ze sa lei. Zai chirumak ze North East Mizoram State gene chingum riâ hangge kilometer pelane 51 runne lei ze kacheu de lei. Tew kahechibe zane zai Aizawl ze North East ge pa medaibe state zai railway network ge ze gut tu de lei ze sa lei. China kedeime ne Indiaram kedei Arunachal Pradesh ge pebâm kecham kechambe bâm 27 ji ze China kedeime ne ntak heli ndi de lei ze kacheu de lei. Zai China kedeime ne ntak heli ndibe kakge chunage tembang keloame ne sa ze anui pum du peipat gai gu lei kane leuse du China kedeime du ze penui kelo ge ze gut ra hangge lun mak lei ze tembang keloame ne sa de lei ze kacheu de lei. Zai chibe Arunachal Pradesh ge du Indiaram kedeime nai China kedeime kakge ze keleu kesang ze bamme haimena chi lau gu de lei. Zai chibe kakeleube bam ramme ji ze China kedeime ne pebâm ji ze helei tuan di de lei ze sa lei. Israel kedeime menai Hamas kedeime kakge keleu ze kebuk ze bambe anui haimena chi zai seudau ze lamui de lei. Zai chirumak ze chunage Israel kedeime nai Hamas kedeime kakge keleu ze kakebukbe ze keu 19 suane du tie ze tat de lei ze cheu ze chirumak ze chuna Gaza ge ziemmename tew ra sak ra hangge du ngga ze hereu kesang ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze chibe kakge chunage Gaza ge ze Israel kedeime ne langchum singne ze attack ze tew kandu de lei ze cheu ze chige attack tew kanduabe ge ze mina pelane 250 suane du kieme penui keringbe ze ngga gai di de lei ze sa lei. Zai Hamas ge Israel kedeime lam gene attack tewbe ge ze pebâm kecham kechambe hebâm 150 suane du kiebe bâm ge lokat gene attack ze tew de lei ze cheu ze chirumak ze Gaza du ze tew nro rabe hangge chunage Israel kedeime operation ze du tew ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze media report gene chupiape chunage Hamas ge ze Hamas ge lung ze bam ramme ne penui suitew ze peram pedeipeu tew ze bam da kane leuse du chuna Gaza ge ze Israel kedeime tew kanrobe ziegene Yahudime ne heguang chang ze penui suisuitew gu de lei ze sa lei. Mai, Kepeikeu zie 19, tingkum kum 2025, hekeu mai tingchu gu Zeme mâ ngka, i Ahuingkuame ne, Zeme ka gene haimena hang rang gai zai ndu lia gai bane, aigene lui gai ra de lei, haimena ze video nainsang ne pitut gai ra hangge kiam gai de lei, haimena ze kelum de lei.